Yang te kasi mi a. Nos ke yang ti so ne. Nge kemi ni ma ke. Doi do boto so. Ina ato ai kul tin dua. Lemu anu Pumi. Beri aja. Campur ni. Pumi. Nene lagi odo, nene lagi odo. Duto pila, duto pila. So Pumi, ya ji alo menang dum pelu se sekinempa. Nene kaham ta ada bido. Ne mingo. Rebu mito karo papa puru do le tana ne ngolo sa ke make. No ka to la tendo di burungo kano tete burkap kalo. Ne ki hibu konde da ke ne gemane. No siim ya kato. No siim ya kaya to teka. No sulu peka peka pe makoda. Aki kikindo ke a. Aki data yalo kat kau. Tama. Tama. Aki tama. Nila aku. Ami jin pe yamu tapi telephone alam nuri kagirala. Ma, ono aku pesto. Telephone na mutanka. Ngo te apin telio ka alito ke sukuna, tiare telio ka alala ke sukuna, yiku polo, enku polo, kata kuna ngocho, ngocho kibo pajo, pasanto kibo, hendo ropo pajo, lo pajo, ropo hendo, ngo ludo, hondo, ne aludo. Ho, ayo, tone kutke. Aki data yalango. No, niika bamun ton serto. No, ngolo. Bang ka dema, paro ka dema, ngura tasala rata korke. Niimi, ali patke. Ke, midamu pe no. Niimi midamu pe. Bamun ton serto. Niimi, aki kine pamodune. Kapado aho, aki pamake ngo a. Ngo mi uji pakke. Ke ane ku, so, chorjin to, ngo kita pakor ke. Ba, ready, aki ready ke. Kamu ye pa dokora koite kopi ko, tanto. Ko na katai anen ko ke utia. Dadu, kaka bertu, sis nuju la do. Nuna Pumi, anu Pumi kapa. Oh, beli la chilu ne ke, sis ra kaka. Pumi du, Pumi, ngo ra chi kola. Nuna ngora ni sila ra chilu, sis dano ra kato. Pumi, ngo ato boya meni tara. Sis ra to no. Pumi, ngo uita homa pa ngo ato boya meni tara. Sis ra kato, ma. Uita ho boki. Ra pe lo da. Ra kakat kolo no. Ai, Pumi, ngo ato. No paro mala mi hiim kane khmaya malu la dengi bubu dus niimi. Sita la kato no. Ma, Pumi, ngo ui ta ko la mura te macho. Ngo nang para cho. Ma pe para kato. Ka ko te no ngana ka pa. Pumi, ngiimi no suno khma sene. Ngiimi wa ta public leader pa idol abu khnya sita mampo. Niimi ka namaste adi manya la kisho da MLA mo chabune do niimi. Pumi onde ke se ke MLA minister hang masunya kakato. Ngun ke MLA minister ke nung kane kai panam indo. Ngun tere hung tere siisi kane do. Kakato. Ngun siisi MLA minister pa jija jalo pa. Kakato. Nami mana madam la no chayo pa chabo ke nota. Ono hempe ma. Niika lu niimi ngo tanama ke, no o udio no kango kanjo la dange. No na. Dolia tani tinki. Ate no, isa mi sino jalo sela tak mo pa. No ato tri islam po dun Pumi no indo lao no ri la duo. Opo alia. O si o niika mi sin sila upa lao lirai tu jama. Pumi, Pumi. Lunung ta jema. No sito ho pe acho mudar lam pas ke mutemala dusu tatana. Una di no ino. Ho, dua tok ka ona. No ino. Ma ne poso chapa chap ji. Ara gari ako to kula don lali, ara lali bukin dokne. Onem se ingo mo go acho nek dorong ka paisim niimi busi to kual ke a. Ko ne tang me ata jo no, ngo hempe docho. Ngo ko da bilo ja ko da jaji mo la ngo go ching kula a. Hala ka jin ne. Oh, ngo ali sudu no niika ngo apo iche reng ke sudu pala. Ngo ka gari mo la re kin sudu nya. Ngo apo i reng ke sudu pala ngo hala. Oh, hiimi ko da ngo ka jaji mo la ngo la du ne. Ang wa isi po, ang Pumi ni make a. Ma ane do, mo ni ma koda mo dudo koda no. Ate no no. Ane te. Ma. Hu, isi mi ang koda. Ngum kada chi. Hin no so tu era tope. Ai, pelan. Mu nyan selama pemela tu, yang ada tema. Ai al wala da make ai lat kadu. Musi pita mo hala ke pensi no kapado mai no cho a. Makasi da helo. Oh. Anu ya kapaji o tenimi. Hentio kere ere mas cho. Makasi da hielo. Hintendo mo nyai mo nyane ne. Iyo, mudar la maju tata. Ini ke anu kapada pot ada. No mudar la masih. Ni kapama bil tapi ya. Ni kapama saja. Ya, kamu nak. Kasihan ya pa pasuma aro. Ko yi dono tang kada do koda. Ma. Siim ngo mudar la ma. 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 Aja pa akses ko pula. Ini mi ngebuyi mala. Ke anu tante amu je pa suku amu sepaken cola hene ayama niimi. Hondio. Coba. Pun bengki ke kadang kada pun si. Ada di oke. Acha, doctor. Good morning. Good morning, good morning. Ya, ai. डॉक्टर साहब, मैं बीमार तो नहीं हूँ। तो किस लिए आए हैं? तो आया है इसलिए कि हमको ये आदमी दारू नहीं पीने से मर जाएगा बोल के एक कागज में लिख दो। मैं समझा नहीं, आप क्या बोल रहे हैं? तो डॉक्टर साहब, क्या बताऊँ, हम भी तो इतना हिंदी नहीं मालूम होता है। हम खास क्या बता सकता है? आप क्या आदमी है? Main to Apatani hoon. Mo Tanii, mo mi lutiika. Mo Tanii. Siika doctor samuala cho. Mihi ok, ano mo kari bola neng o tangula la adi adi lurona. Ono no doctor chitang kula, hala kota tai ke bila. Siika mi osi, o tang kuma koda siikindo kula hala ke bido koda. Mo lu ngami o siikinen sa dolo la aga o tang tope hala o ko sa pajalo barsa bara dikum. O pajalo neng jo kung ri kula hala makino. Lu pa ngala ke tope la ngala adu pala ke asi. Ai na, siilo molang ne kaya ya kama. Kita rakyat kita American juga tampil lah, oh, pula sana kita tahu itu noke koto ah. Pokoknya mun doctor apa yang cina lo sih ka puro hau ni sih ka talino ko ni. Oh, aku nak ain sudah yo ah. Su ain su ane ke. So acho ni ore ka sira na. Ain so. Oh, ai ka to ya ah. Achi achi da da. Nana lo tanga. Kana ba uyo. Achi achi, siito take. Siito take. No mo jaba na. Ai mo sa si hukuma pake. Mo ne manglo pa make. Ni mo do. Masi ho achi la di, saro ngi ta kolo ka drobe ne kolo tra ate hu hembe ma di muldo ho ne ber mo to kuno la cho. Si polo X-ray miila kato, si mi no kato. O ha achi si hembe ma ne ber mukino no check mukato. Si X-ray ke. Dro mi de jaslo. Dro mi kolo de kapate ho de jala la ho ui so mana mukato, si ui kama la si mi no apa check siilo alo so mukato. O X-ray asra. X-ray, X-ray si aya do cho, hangu ma. Honui rin achi la di dono. Continuous achi la do. Ui so imla am ka so tan ui. Kolo are kolo ma ui si kolo mutu. Achu para ma rena nang kune ango si khela doku. Naga drobe ne si aya do ta aya ku ka siilo check muka bula bitote. Dam do jalo rute ke siilo. Kata satu sabu bito. Tulu mana so tuka dura tope che a. Siige nya chugong bu mana so X-ray tupe tu sapa jalo o tu tope. Nya chugong bo tami tu ma luke. Habang ke inda jo si tan tu su. Pedro so mi sar so de gune chita hembe bo masu ni ber mate kono no apa check muka tope. Dora ko ke kata soal. Pasal sini tak ada bela. Ini lama simi no pere konto to ya. Mama simi no pere to. Hem mala pa simi no pere. Pere. Ako hula. Ada. Ako lesu kulo. Ke. Pa ako aja la. Oh, simi te kawala la, ho hem de pan lo aja. Ya. Peka sialiko si BPL iyo aga ya manu yo ala ka hayu ya kunya. Dokia la sama. Odi. Apa to to? Ai pa to pa ni. Melalu Dadu aje. Melalu Dadu mi asan mula uru monto ah. Mo ano ori duke. He mere aknen to, mo mi asanto ke. He asanko jije paje ano riibiine ke. Ino no tas khel siidolo. Aja. Khel to cho, aja. Aji aji. Ke ke to so. Buki doda dolo. Siimi ni muna si joker nya siyo. Ono nu kheli mi disturb mudo la la hente mapa cho. Ngo siisi nunu mi jije kahani ako luko do koda. Nunu molo taje ne padu. Molo taje mapa mune padu. Ngo kahani ako luko do pala cho. O kheli mi kheli susto ah. Ande kalo na mi jije ma kone tere solo ni kuma sunya. No jije adin so sone. Biilo ja ke hime ja ukara nem kapa bodu. Amba lu kama. Ala. Nemi miyu atan de ano henje nyadu cho. Ngo adi hime ho ke chiko maka, ngo sancha bono. Ngiika hime hoka medal ke ah. Si kasa kama kaki ma. Tas khel me ngo te medal pai sunya. Ka. Tas khel me. Niika tas kheli ko ni medal ne, koi medal ano pai ke no ne. Ngo nyang pa hime ho kuno hala mukata. No titang kedua. Ke. No ne tapa. Hala ne. Ni ngo hime ja ngo ni. Kiko pa ngo hala sancha. Siisi ngiimi mo ta jije ka public leader pa la isi. Tasine ada intu da isi MLA ji chila hala lunya biida take ah. Siisi tere ngunu ka MLA sahab ngiinyi pasala mo tere MLA ngunu santi inte la hela. Si ngiika style manen ngo actor pa te pitu tataki ah. Aina ngo kasu ngo check takara si dola kalu tataki. Oh. Hala ke, siisi kale ngo MLA sahab tere ngiinyi kau kai mi ula hala hendo ne, nyambo so mangen tere ala ngiinyi oi hak ke site cho a. Ala hakche ke no mo ka iga piye so chungem ka chi marampa. No hu kimpa hala che kiliyo ma tola. MLA sahab ta te jamu la la. Ai, rongko dang ka ine ko isi mo mo terminate mo biine tatado. Oh, na na si Dadung sahab ke hala, ano aya luko biine ke a. Dadung, o siinyan siilo ka MLA minister atan hangku ma senyao. Hukum te miyu ka padaya pa, aya pa, chikoya pa, haroya pa, sangbo, himias ke miyu ki sudun. O MLA la le mi khunun ja biili masa ke a. Miyu ain se ke. Hala. Suru ho ngiika ano opo cha bula. Ngunu si bula ngo hala hang kale. Ngo gari sahab mi ari pa bitii. Nu hala ta kale. Mo gari ako ya riichi la. Ngunu tampa hala lo hang kale. Mo gari kolo da man bore dabiine tane. Ho, ngo adi osur umo kumi la da bora pai aro pa chola ngo de ngung ato man gari lakin loke a. Ngo ano ya kabiine mi la na tama chila. O 10 litre ngo tel la le bolo. Suru ngo har ke menda ngo har te. Daro no chosma gako kelo iche actor mi iche him bui lu kap kalo taro kutaka. Dumio gini kapa maro sini siilo no chosma giiya kelo iche aji mola kape ka. Hala a. Ngo ada aina ka kasu ko ngo te ato ato mi iche ano ka iche aya suma si ado hala kala. One ma ika lenda so iche injalo pa nyimii atan mo te hala kabo mojo. Ai ika nyimii si ngunu milo to hin chola hala te hendu dola a. Hala ngunu che hele nga bila. O, ngunu tadi ai si kami hiko da. Pamane, eka ibnu, eka arola a, elaki a. Hala ta sene hala kabi do do. Na inun o te bum papo kheli dune. O mi ngor to so a. Riibiido ko tadi malu lo. Mangori chike. Ayu ya bia. Ha? Ne, so miilanja pa o bito. Ako ako pa ponye ponye pa tilimbo tora paso. Asa. Kenen, o tantya, tas khel tiila henko moto. O to ke tas mala khel to. O mana tanto. O tanja ben ngun rakuto ah. Ngo du jata ke o nun ka khen tasim nem du chike. Robo pajala pajaja pa ngunu no. Kibo pajala santo kibo ngunu. O ngunu, liku polo kaka kun, enku polo kaka kun. Na pyapin pyaleo ka ali to ke sakun, pyare pyaleo ka ala la ke sakun. Hala la, o milo tiiko mo te tiiko pa. Nunu ka milo tiiko do jalo. Ngo ti to do la hen do la ami wa tami koda. Simi kopa ta. O ngo ya ko chale tola ke nama cho. O ne ya ga. Neda ma so mi watami o bima pa atu. So mo ke mi ngo ke da altai na a. O niika ni so ka o ngo da altai. O aya pa ichi hendi di mo ada mo khelnan pa mala paisa bita cho. Ne tampa. Ai, yada ne si aso ale kiiling kapa di. To ni ba so tiiling bito. Niina. O tiito ya pa ngunumi tiito pe. Niika. O tore ya chahi bote pa. O nunu kane paisa lagi do ngiimi kuto a. Manja. Manja ke mucho bichi. Tampa. Ala ke a. O don dan bo ala me asu duma a. Ala, ala pancho. Ala hasi o hengka hengka so cho a. Sabo ki ko la ko gali ka. Sino tapa o. Ngiimi anun to kada no. Ngo ya. O ghaas phaas ya ghaas phaas tampa. Ngo ghaas phaas dol tapada ngo. Ngo jail ho ke atai na a. Ngo kasando em jail ho atai ke nung ni. Diigete ja lugete ja patulo da mitun suma sa. Du, no personal aro ang ni. Sudore ranto pela hendo a. Hello da lusuma sa. Iu atu su ain su suke. Diigeta nu lugeta nu diiputa nu luputa nu akuma ke. Oke mi maaf so je bito kutka. Wani ali gal ala maaf kutka koda. Nii apology ke to kutka koda. Niitanpa. No, kemi ke maaf biyato tiika niimi kan tap ko yar khabar ko yar do. Tum bhi isi malu kona ke ayat ke maka. Ke maaf bil ke. Oh, pas gas ma pau khel to ya. Ngo i ke ke. Ke dadu ho pada ke. Ke. Pengon pas gas doma ke. Ngarnan kapada ara la. Ini ngar pala. Kagu. Tiiri tu, tii pele tule kepa, tayang tule ke madara la, ngiimi ngar pala ke. No. Rang ko dango. Ngar sila mamuto pa do a. Miyu tange simi koda, kato le te ngarnan kapa. Ai, no. Ai. Ke nii miyu si ngo aki pa mulangka bulita ka a. Miyu pa mulangka, miyu tuma sa. Siibi pa mulangka bulita, aki pa mulangka bulita. No ni yak pe. Hey. Sun. No, suduku ko suduku la, loko lore lata ka a. Simarang ko simarang la loko loreto. Tapa do a? Tapa do a? Suduku ko suduku la loko loreto a. Simarang ka dado, simarang la loko loreto ka a. Na taman so guk sunggu gula do ne. Si. Nodo ya. Ajimo. Mu bulda ke? Ya, ma. Ipa lo sapu mana? Aran dara. Yang dicentang yang demat timpa note. Oh, hengka rato a. Hengka rato ya note. Sini no. Kuya tata jua. Pumi pidan yor to pela luto ne. Ne kuyo class bitane. Ko? Niitanpa no byo da do. Mu do a ho do no. Jo mu di guje do. Hui ma kora singen ji su ta mana na. Jare bin mu do a tari a cho do ta ne. Sini no. Tapi ni mampo ngo ke. No na, pude lam te angkale. Kujadi. No, senang luya mate ke a. Luya mate ke. Ngo mengengi. Pumi. Pumi. No tala ba? No ba gyodo? Ai, sini min, no MLA la henla pula gap tu ni. Bentange ato milo lo sesusu sele kotola. Pulu sare kala dost ki ala lo pacho ondin ki odu ne. Ayo. Ai, nunu akumi ta si. Awa no, ngiimi ya mama ne a. Ai, ngo ma ke a. Ling pulu si mo sene. Hu Pumi ngiimi mo ne. Ni hu Pumi mo ne. Ai, Pumi. Ne so hwa ide cha to rampe. Wancha to pela ludu nu. Siilo wancha sa a. Siilo a. Nggak mau dulu. So apa tu so? Ayo, so wancha te la. Nama la. Siilo mi. O tan sa. Dost te sama sa. Ni mut mas. Ya, ya, ni. Tadi tu ni mako. Ni ma ke. Ya, ni. Sai dost do a. Oh. Na nona inu kindo. Are, ate asambo. Ai, keta kera. Ai. Barta ja pase buli. O ane, ne modo, o ata ne. O, tangki no ke. Ono iso myobu kindo la ludo ta. Simi domi pa jalo tangki so do ke. Ne, otore. Tiilin bo dali a. Ate sama no o tiil bito a. Mango budu. Ano lupa la luma pa, myobu kindo la ludo ta ke. Omi koda simi do pa jalo tangki so do ke. Dado, sunya sa lo ka miyu bune, uro buma sunya. Bilo ngunu ya pa ka miyu bune, ya bune ne. Ate se nita man ura pa miyu bune ne. Ama ka pa bune ne. Ai hang uro bu de malo. Ngo luko sono dalya tot ka hiimi, yan pa ya. Aro ro yada ngo ne kan la du hang ka ipa sala du. Khopo sel henda, hang ke rubu rubu dara myobu huri dimi. Ngo hinyo, arta ka koponan tarda kun, tasiyo ko tar budu. Ngo khim kopor su ke la, ili em ko to du da. Kalo gwan aya pucho pucho du ili do da do mi. Poko lo tamu chi kunala, yan uru so, yari mi cho mo khel ko la, akwan kele. Ngiika mi hisi, ule papam su tola, mar puli la dara da. Ai. Kaji dala no hempi suja da puan ka, no hempi da ngo hempi da. Ngo lusa pe hendar kuma ho ludu. Ono ta mana jene ne. Ai. Un dubu gam ko to ka, myobu tu do e han kale. Kami so takabu kele, hari bula hang mana myobu. Ya no na ka tal dun. Alo pa hok tari dro du jamalam. Be mana na jama do pendo. Niika umi bo ai tine. Niika oho a. Niika oho. Mun agun luku tayin pa. Bija agwari an pila buli tula. Kai ja kuma na no. Niika bila. Beja ngo te la ni wa tandu no. Punya suburong eta tu. Di bantu pa. Sunya mana dero tu de. Beja le la kan do. Tu bantu pa. An kora simi ka kato ka. Be ni ko si. Obyama koda tai sera jan do ta. Alyin du aro du ka. Bela la dro de la la din. Ka punko pere konda alo pa ko tan la no hum kan ka chi koda. Puja da ngiika sene ho pa milo. Ngos kato piiran so ngiika o tana asta. Juo ka diha kontek to do pa milo. Nungin po to to ka jak ka. Aba, ngos kato piiran so ka. Ije yo te cho. Tanto, no tanto, tanto. Ma, o simi domi paja tanto. Tanto. Tampa. Ya, masa ko norik sap sada. Dulu duma budo ka demi obi tane. Adio. Aro dok. Simi don paja tanto kintoku. Ma, tanto. No sinda apa dia kuat? Niim sinda kakala. Ma, saiso o ponye pohenso tin bito randa tate. No, no tampa ahabo miyo. Hoda ins agora siline, sita papia, in papia agora siline ka. Tune pura so jawo. Ika, himero ne mi atia mama tuda la tayo. Ma, simi don paja tansa. Ma. Lewo ane Pumi. Puri aja. Lewo ane Pumi. Puri aja. Odisa, musim lo a. Abdul, si Abdul semua tara. Pumi, Pumi. अपने पति को मारने का जुर्म में तुझे अरेस्ट करता हूँ। चलो। Ampa jije pao. Pumi! Pumi! So, aga so atorasi. Si ayo atorasi. Ka ali sepas aku jala atur ke. Si aki ayo so aga wai atora. Cuma dadu na yo, ai sekat. Ai, Pumi si ko da. Epa ake. So, aga. Nii dadu, niina. So tu atur ngolo kosa. Niina he pia. Pumi, sini. No, no kader la make. Ngolo kosa. Ma, no ya oi ngarcho ke marambiwa. Si Pumi ala na. Si sini na, bilo bilo jaka himio ka ato kla o tanjo tanjo tanja bola. Siisi ye pa ka o taniimi. Ento da mane, uyo kikaya la, calculation miiyala dotola. Hiike atani siisi mane bilindo kula. Hiike mane, te ko milabu e kula. Ala na si ketol gudoku. Ho, ho, Pumi archa. Niike mate ne dokuyu a. Ma, ab dok ding kene ka taniimi ka ku koda. Hal, hal doso dokuyu a. Bilo jakia, ngom bagato ta o taniimi o. Aya tantu ale lo han pur aya tu do. Ko amo tu yo a. Usi paper si jije sudo henu kyu aya malo golu tu yo a. Jije gino tu. Jije, jije kenu, ala hen sudo henu. Aya ne ki a. नमस्कार। दारू पीने वाले लोग ध्यान से सुनिए। जिन लोगों ने दारू पी पीकर, दारू खरीद खरीद कर इतने इतने पैसे उड़ाए, गँवाए, अब वो बेकार नहीं जाएगा, क्योंकि ईश्वर ने उनकी फरियाद सुनकर उनके दारू पर खर्च किए गए पैसों को कैलकुलेट करके विभिन्न बैंकों में भेज दिया गया है। जाइए और अपने अपने नाम से कैश उठा लीजिए। अरे भाई साहब, आप कहाँ जा रहे हैं? पैसा लेने जा रहा हूँ। लाइन में, लाइन में। हाँ? अरे, कहाँ जा रहा? Are, suno kya? Tasin bank ko ke ke lalu, tasin medical ko ke ke lalu, tasin school ke ke lalu. लाइन पर आ बनो। Mamu ni nimu sate ki amini sa la ni aku tera hala kele done. लाइन में आ, लाइन में आ, लाइन में आओ भाई। अरे, ऐसा क्या, क्या लाइन? हम लोग भी तो खड़ा है ना पहले से। तो कभी ना सांग रहा। अरे, अरे, वो। और देखा था पहन। उसको चेक कर दीजिए तो। हाँ, क्या नाम था इनका? दादू। अरे, इनका तो बहुत बैलेंस है। Ni ya cha sa kuna hawa. Ai, mo ke soi lakh ko sa de ko. कमाल है, 6.5 लाख है बोला। हाँ, तो 6.5 लाख है तो उनका, बहुत है तो, बहुत पैसा है तो। Haan. Ke iso no la, la to. Ko kibo pokora sampo kibo mun ke ko bola ro, ko pokora jaja ro ko mun ke ro ko. No soi lakh kon sa pa ki sono. Mun piale piale ke ale to kes kon, piale piale ke ala la kes kon, li ko pulo ka kon, en pulo ka kon ke. La no ai ko ngamo a, no tal tanpa no ke. Mo di jemis ke mo ko na. Mo sim mo ato ala la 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 kino a. No bilo. O no, kiri kiri jama mo so ji no ne ma da si o. वो अपना से देगा क्या वो? ए, मत, नहीं, मत लो, हम दे रहे हैं आपको, दे रहे हैं। जी, 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख। Police. Ka. Ede ke soi lakh. Onja se dok ya. Ai sati di kliwe ha gitu ka. Sini la, sir. Lupa biasa kia. Nomor takut ma. Kau ini si la. Mau lagi bu. Ya, ping tiare ka ali tu ke tu. Tiare tiare ka ala la ke. Solo le, solo le, kau ni mat ke. Mana mun ko takino a. Apa ini di inside so? Boleh ni, jasa kali boleh. मोहन कौन है? मोहन, मोहन आ जाओ। क्या नाम है? मोहन विश्वास। मोहन विश्वास। मोहन विश्वास। मोहन विश्वास चेक कीजिए तो। मोहन विश्वास का। कितना पिया है? सर, बहुत पिया है। दिन में पिया है? एकदम दिन में से, सुबह से लेके शाम तक पीता है। सुबह से शाम तक पीता है? हाँ। अच्छा है तो। मोहन विश्वास का ज्यादा नहीं है। ज्यादा होना चाहिए, सुबह से शाम तक पीता है तो। उसका 120 रुपया है। 120 रुपया? हाँ। सर, ऐसे कैसे हो सकता है? इतना तो नहीं होगा। कम से कम हम बचपन से लेकर अब तक पी पी के अभी मरने वाला हो गया है। सर, मेरा तो ज्यादा होना चाहिए। देखा? अब तो क्या कंप्यूटर झूठ बोल रहा है? हाँ, कंप्यूटर झूठ बोल रहा है। तो रामकृष्ण मिशन जाओ, एक्सरे लेके आओ। तुम दूसरे के साथ मित्री किया होगा, एक्सरे लेके आओ। आप एक काम कीजिए, आरके मिशन में जाइए, एक्सरे लीजिए, लेके आइए, देखेंगे हम लोग कि आप कितना पिया है, तब आप क्लेम कीजिए। अगर सही है तो आपको ज्यादा मिलेगा, और कम है तो कम मिलेगा। आप एक्सरे लेने जाइए, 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 जाइए। जाइए, जाइए, जाइए। होगा सर, हम रिपोर्ट लेके। अरे, उसको कहाँ लेके जा रहा है? अरे, बोतल रख दो। फ्री में पिया होगा, इसलिए तो वो लेके गया है। उससे क्या है, हमको तो पीने दो, कौन सा? अरे, आप भी फ्री में पिएगा क्या? होगा, होगा, तू ही पी ले। क्या नाम है आपका? रिचो। क्या रिचो? रिचो। Bill number 68. थोड़ा चेक कीजिए। है, है। है? 400 रुपया इसका। तो पैसा खर्चा मत करो। मत जाओ। अरे, रोटी मारा हाथ तो। अरे, रोटी मंगाओ। कता नहीं तो भाई। Computer so kaka sa ah. Kaya, kaka sa ah. Ako, Islam is gilo ko na. No, niika mi o mi o ko so ni no. No tali, no ka apa ite. Ni ko kaka, no mai to, no RK Mission ngi so ala, so no X-ray mi kako ne. क्या बात है? X-ray mi kato ho ke chiz na le. क्या बात है? वो ज्यादा पिया है, बोला है। हाँ। इसलिए वो लोग क्लेम ज्यादा कर रहे हैं। तो यहाँ पर कंप्यूटर में तो ऐसा नहीं है। कितना है? कितना है? 400 रुपये। और आप एक काम कीजिए, रामकृष्ण मिशन जाइए। हाँ। वहाँ से एक्सरे लेके आइए। हाँ। तब आके बात कीजिए, आपका पूरा क्लियर कर देगा। Kare, tadi pas sunu ba ai ke make. No, no, niika mi o ko ya ko no tan tan do. No to bi jaje. हाँ। तो आप जाइए। Bawa o tan no. Ma ni ma ke, la de so no ne ke. Hoga, hoga. Lama se va de ki, no rido ma ke, poisa mi lamla la so. कितना दे रहे हो? हाँ, दे दीजिए। हाँ, 400 ही उसका है। इसको पी के खत्म कर दो, हाँ। Bujo kolo, bare bare, tanta kata ye mat ao. Mama ni kami che. O tanto yao. Sopa, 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 sopa. बेचारा, माया भी लगता है वो। रामू, रामू, आइए। प्यास लगा है थोड़ा हमको, प्यास। प्यास लगा है? हाँ। अभी भी पिलाइए। हाँ, बोलो। ये देखो, गिरा। अरे, फिर गिरा लेता है, गिरा लेता है। अच्छा, हो जाएगा, सर। नाम क्या है? रामू। चलो। अरे, जाओ। O mi ngo halande. Simi ngo tanja tala, simi nyi pas ka poisa binii pe mo chine la ngo ka, ngo. Ngo ha ne mi ke lo ka no ne ter pu jalo kol ke so ke a. Simi mo martika do plastic dore rejasa. No simi. Meka hene mane. Simi. O ya iche taluran sal halo henka da cho ah. O siika simi mane yalo amunan pa jalo pa. O simi. O tanjo la na. Luko non pa. Ala no akel. Hono speke patako. Nunuka henka nii dado. Gari simi iche opanya la la. Kedi atau ako pele lado koda henka la cho. Kedi ah. O ena. O mi na ngo lupa adi mo o mi na puja uli siisi gari rusia la pa ena o mi. Siika simi. No kedi si o tanii pala ma gari ni ala sa. Simi ra o talu do koda. Siika sokla. Sok abu. Oi pada kalau banyi bahin kedi pa talu solo. O no puju kolo kolo so. Bill linkin do la chimpa ka o tanii kolo hunkan tali mudo. O linkin do pula la tando koda dao. O no kii ta tando ta la la ngunu ata. Ma ho ko ta kesel ko ta. Su da duno ta ano yalo ka so do jo a. Hokoda simi mo asia ngo asia so. Simi hu gari la koda a. Ho simi no ka ni biilin pa ye che. O tan tang ala. Bill mi che ni bela li do pa. Simi no baba ma pa aya pa ko ka nii ka chikulo. Che ho aya pa ko ga chiklo. Ngiika hami sene. O ngo siisi ka papa ma pa la lo nami. Tene ko di ko lo do a. Si ngo hala jo ngi. Siika o tanii ke si hala bilin koda a. O tanto la ka ka ba pane ni tam bill linkin do linkin ma la mo manager mi mo ko ma taka to. Ke ni ka ni taka to. Bank manager ngi o tang ko pa hai sinya do tatano. Ring mo doke ah. Halo. Manager gumbo pia. Ngo, manager gambo sio. Ngo gumbo lupu, gambo, no, gambo, ajibo gambo ah. Osi ngo hal tai du palaki ah. Osi ngo ka mihi omi ngo indo. Osi ka O Tanjo ke hum kane lindo koda ah, hala bi lindo koda. Osi ka tang to la ka hendre kompa ka posa mi ka babaya men ke simi. Heke bilima pia dola hal takadu pala ke ngo anim pun mudune. Ita linki to ke. Siska ko pun to komen ke babaya done. Siska hande ka element so. Ka babaya simi te ko sa bikin do lo ke. Asamo so dok sio ah. Hala. Ora cho lo ach mara. Mun ora cho komen siska bisa siempre ayo. Bapa ba sing nani, bil bikito ke, honi bapa ba na mujato. Kintu, bari ai bapa sokot no paike lagi ah. O tang to bapa sing mis bikito ne. Ora dulu sa no me takas le teka. Paya pacho. Ah, ye. Aya dodo ah. Aya dola do. Mo kalu ne hala cho. Sisi mun ka on cho man government ano aya do na. So akindo la, pati si sika si asamo lagu do ku a. Sisi mo tang to la mane henko babaya mosto. Sisi kekayan do ke. Heka heya mane sika next block la a. Hala linki no kela. Kumi tasi bani ba panek unde kumi hala linki mala lu chu a. Olus pa ko dango hender ko mata do do pa hala ki tangki no na a. Maho hul tandas to. Musim aya pa ke chiru alga to. Musim atje to kuso a. Hala. Ongo ko tante la sisi ina tai ke a. Maka sisi. ये मेरा एक्सरे लेके आ गया। ये लो एक्सरे। पीने में तो बहुत पिया है, लेकिन ये थोड़ा समझ में नहीं आ रहा, थोड़ा देखिए तो। Sino no si mi jibo jamba ah. Si mi jibo jamba luko ma ah. O si hal ten ma ah. So da shi awa chen bin shi din gun do do a. O mo ne ka luko ne shi hela nya lu na a. Mo mi milo do ko ko la tan tu. O mo atu do suma. Hoba so so halu den to mo ne na done bil done ko bi kino. Mo do sko da si ayam do ki do na. Mo do sumpa mi ko tamo ra tan tu. Hoba mo la ni khas do so ne. O mi bija ba hum kan si bikin awa bila kana. आप समझो। क्या चीज? ना, ये पोर्शन आप देखिए, हाँ, लीवर का। क्या दे रहे हैं? अगर वो खर्चा करके पीता होता, पूजा बोलते हैं। हाँ, तो ये खराब हो जाना चाहिए था। वो दूसरों का पैसा से पिया है, खुद नहीं खरीद के। ये देखो, ये पोर्शन पूरा डैमेज है उसका, इसलिए इसी पर उसका ए, मोबाइल ऑफ करो। 120 रुपया इसको दे देगा। तो वो दूसरा से और मिलने का जगह ही नहीं है, वो बोलने से भी नहीं होगा। आप ये मत सोचो कि हम लोग नॉन ट्राइबल को कम दे रहे हैं। नहीं नहीं। हम लोग सीधा साधा काम कर रहा है, इसलिए ये 120 रुपया ही मिलेगा। मैं कागज रखे, यार। आप खुद खर्चा करके दारू नहीं पिया है, दूसरों का पैसा से पिया है, इसलिए आपका बिल बहुत कम है। सर, मेरा यहाँ में इतना बिल कम है। अभी देखिए, इसको हम एक्सरे करने में मेरा 400 रुपये मेरा चला गया। आप बता रहे हैं कि हमें 120 रुपये है और मेरे ऊपर से 400 रुपये मेरा खर्चा हो गया। तो हम 120 रुपये लेने के लिए हम 400 रुपये खर्चा क्यों करेंगे सर? तो तुम क्यों इतना कमती पिया है? दूसरों का क्यों पिया है? खुद पैसा क्यों खर्चा नहीं किया है? सर, हम तो पिया है। क्या कंप्यूटर झूठ बोल रहा है, या हम झूठ बोल रहा है, या एक्सरे झूठ बोल रहा है? जिंदगी भर दूसरों से पीता रहा। अब 120 रुपया लो और यहाँ से कट लो। 120 रुपया दे दीजिए। ये लो, अपना पैसा ले जाओ और यहाँ से दफा हो जाओ। कट लो। इधर इधर रास्ता, इस तरफ रास्ता। Nulurong ko ni o turi pa tando lo. O de tanchi la madara gari doro ya oke buto tala. Nen turi pa tancha. Ngunu terne kun doro ya pa ruti ne. Ngunu ama pa do nyodo jalo pa ngoro ya kaji la tiri ya budu. No Tamba ka nimi o te tanchi la mabula la dos la la kaka. Gari ami doro ko ko cheri bianta tala. Ngore la ke maya ampo hang. Kaso. Ae. Kakin pele o ala la ke sukune. Pyare pele o ali tu ke sukune. Ngunu ke ko budla. Yi kupulo kaka kone ngunu ke ko budla. En kupulo kaka kone ngunu ke ko budla. Kibo pajalo santo kibo henre ngunu no. Ropo pajalo pajojo ropo henre ngunu no. No Tamba, nika hangja nima dola ka gonte gonte ka khayala ka don me tengun tanando ampo. Nika. Simi yo, mun ali ko kapata paja mami si patu du. Mun simi ami na ko bla du chala. Ni mustai kula. Bagus itu ni masuk ah. Ay, masa si. Ke, ne kolo sa kuno no to shi ko. Sa ke ma ke ma ke. Un partiya mutne. Ma, ya din pa pi hon kane je do yom pla. Usi me kulla manya tanya tot kao. Abu mulu sana. O party mulu kaya mulu. Si ke mai mulu. Si posa nge ka O Tanjo. Si kolo Bangkok. Si ne tapa na. Si ko bahang kal so hoge ke tola ko ne. Si pume no ge no gemi. Sema punya pa si gemi ake but ne. Si me kam ma nyim no. Lu mu anu la lu ya lu ya. Lu mu jue mu ya la. Ka he. Sukwa mu ampa mura. Sunu sunu aka sunu aka. Mo hala sukela mun ne so alu ali acho. Ne ko mi ni ko. Mun ne so ali aku mi den ko ne ya ko mi so alu ali su. Mo ne sunu. Mo sunu ala tandwa kakato. No apa sukwa mu ke so yo chochi ka para. Ala tandwa sunu. No dumio ke yo chochi ka hare no. Mo ka yo chochi. Mo ya mo to tare. Mo joga sa ko suki a. Mo kin da ka. Sim sim ala sa ala. Ngi ala ala. Ala bi hangkale no. Hala mo. Owa. Mi himula em patu bo ni. O mi patu bo. Ma chi tampa su ko mu mula si to ni. Ni mula no. Mo na. Mo. Lo sim bu. O mi. Ni ai to ni. Naka kena, ka tunggu, naka tunggu, no, suku amu mi dola, naka pumi mi patu ne ke, no no, naka suku amu, no, naka pumi dole dole patu ke dole. Pole, se chonga ka mi hi kyo do sunu. दादुंग जी है क्या? हाँ, वो अंदर में है। ज़रा बुला दीजिए, हम लोग प्रेस वाले हैं। वो क्यों तो तमरे? कौन हो आप लोग? दादुंग जी, हम लोग मीडिया वाले हैं। मैं हूँ दादुंग। ओ, कैमरा। रुको, रुको। क्या पूछना? दादुंग जी, ये बताइए, आप 2 दिन पहले मर चुका था, कैसे ज़िंदा वापस आ गया? मैं नहीं मरा है। आप मरा है। मरा है। नहीं मरा है। आप मरा है। नहीं मरा है। आप मरा है। नहीं मरा है। नहीं मरा है। तुम सब मरा है। आप मरा है बोल के हम लोग सुना, इसीलिए हम लोग इंटरव्यू लेने आए आपको। तो हम मरा है, तो आज मेरा लाश कहाँ है? डेड बॉडी दिखाओ। तो मैं अभी भूत हूँ? आप भूत है ना, वो इंसान, सुना है। इंसान, हम लोग इंटरव्यू लेने के लिए इसलिए आया है। हम ज़िंदा है। हम नहीं मरा है। तुम लोग सब मरा है। आप मरा है। तो क्या मैं भूत हूँ? भूत है, इसलिए तो मेरा लाश कहाँ है? इंसान है, इसलिए तो इंटरव्यू लेने के लिए आया यहाँ में। तो मैं तो इंसान हूँ। आप भूत है। भूत नहीं हूँ मैं, तुम सब भूत है, तुम सब मर चुका है। ये तुझे जानने के लिए हम लोग यहाँ में आए हैं ना। जा, सब, हट। काम का नहीं है। नील का इंटरव्यू। तमरने का क्यों आया वके? अपना से चला जाओ, हाँ। आप है क्या ताडुंग? हाँ, मैं हूँ। जब मैंने आपको पेपर में आज सुबह देखा, मैं बहुत खुश हूँ, क्योंकि आपने इतना अच्छा काम किया कि मैं आपको मिलने आया, कि इस खुशी से कि मैं आपको क्या कहूँ कि आपने मेरे गाँव का, हमारा समाज का बहुत अच्छा काम किया। तो इसलिए मैं आपको, मेरी तरफ से, मेरी सरकार की तरफ से मैं कुछ आपको देना चाहता हूँ। अच्छा, वो देना तो। लीजिए सर। हाँ, ये लीजिए आपके लिए। मैं नहीं मरा, तुम सब मरा है। अरे यार, ये क्या बात कर रहा, मैंने टीवी न्यूज़ में देखा, हर चैनल में आपको देखा। तो क्या मैं भूत हूँ? मैं तो ज़िंदा हूँ, तुमसे बात कर रहा हूँ। दुनिया पागल है, तुम सब पागल है, तुम सब पागल है। कल भी तुम आया था ना, तुमको कल नहीं बताया मैंने, हम नहीं मरा है? आज क्या आदमी लेके आया है? अगर हम मरा है तो मेरा लाश कहाँ है? कहाँ है मेरा डेड बॉडी? दिखा सकते हैं? नहीं ना, इसलिए मैं ज़िंदा हूँ। हम नहीं मरा, नहीं मरा। Hanya to, molu ngo so. Si molu hanya sabata siinii mi kolo jepa ji ngo tanje no. Osulo ngo jelo kiinii nukune. Hokopa hempyo la molu no to kudo ku tapala la kenii mi hempyo la. Hang aku lua pa alu. Siimi no tage bito. Diiri aya ke bito ne. Siimi kala bito. Anu aya pe. Siilo jaka hini ok la o tanjo, tanjo tanja bola. Siisi ye paka o taniimi. Entoda mane uyo kaya la calculation muyala dotola. Peka atani siisi mane. Building do kula. Eke mane tu ko mi lagu e kula. Awa mi ke ko do ko. Ma, ya din du api hon kane je do yompla. Usi mi khulila manya tanya tot kao. Abu miilii sana. O, party miilii kai miilii. Si ke mai miilii. Si posa ngiika o tanjo. Si kolo Bangkok sii ne tapana. Chiko Bangkok ahang kal so biige kii tola ya ko done. Si Pumyo no gano giimi. Sema pule pa sing gami ake budde. Sunu sunu ka suje ma hunu. No hala suje la ngunu mi so alu ali acho. Ne mi hii mi ko. Ngunu mi so i ko ma ya pa la ngunu mi so ali aku mi demu ma ne ya. ये बताइए, 2 दिन पहले मर चुका था, कैसे ज़िंदा वापस आ गया? मैं नहीं मरा है। आप मरा है। आप मरा है। नहीं मरा है। आप मरा है। नहीं मरा है। आप मरा है। नहीं मरा है। नहीं मरा है। तुम सब मरा है। आप मरा है बोल के हम लोग सुना, इसीलिए हम लोग इंटरव्यू लेने आ रहे हैं। सूत्रों से पता चला है कि दादुंग नाम के किसी व्यक्ति को उनकी बीवी ने कुल्हाड़ी से मार डाला। लेकिन अफ़सोस, देखो ना, 2 दिन बाद दादुंग फिर से ज़िंदा हो गया। और इस बात का जैसे ही MLA साहब को पता चला, वो खुशी से झूम उठा और MLA साहब ने उस व्यक्ति को MLA LAD फंड से 50,000 रुपए का इनाम दिया। Pumyo, si ngiika seka sujo serang koda. Ngo siijan pa posa paido pala ngo rone sitio. No tanga ma, rone dalo tajo. Ngiika o tanjo hang niimala. Nula. Nula dalo danko. Pumyo, no dalo dan tajo koda. Siika duniya si ayat mala dala. Siika duniya so ayat me kuno. Dati ku pera. Dante maya, dante kuma. Rin de ki danku. Rin de pa ate make. Rin de babo ku te make. No dalo ata to, dalo storia. Nunuka o tanjo hang niima kura. Nunuka o tanjo hang niimake. Nunu te tama jalo siika.